Awˬ te gaˇ awˬ yanˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'e htaꞈ pa taw chi teˇ hkui chaw huˉ aꞈ leh k'a chehˇ ve awˬ fiˇ miˬ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ hpehꞈ hpehꞈ, gaˬ k'oˍ ve chaw teˇ deˇ, oˇ k'oˍ hpuˉ a te leh, hpehˇ hpehˇ ve taiˇ laˇ, taiˇ maˇ g'a shehˇ htaˇ te leh te a laˇ ve te. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma hpuˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ le. A shu awˬ to chehˇ sha chehˇ awˬ shehˍ dawˇ dawˇ kaꞈ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ tuˬ G'uiˬsha awˬ hpaˇ hpu laˬ puiˉ a. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui lehˬ, awˬ g'a piˇ gaˇ ve yaꞈ gaˇ daꞈ, nawˬ hui hk'aw hk'aˬ gaˇ puiˉ ve, awˬ hkawˇ daꞈ ve, hk'e k'o awˬ nuˇ awˬ hk'aw, taˇ ca taˇ ca awˬ leh, chi htaꞈ pa taw ngaˬ maˇ k'a, oˇ htaꞈ pa taw ngaˬ maˇ te gaˇ. Oˇ hk'e taˇ te, awˬ lawn k'o, nawˬ te gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la piˇ a htaˇ, hk'awꞈ nawˉ leh la ngaˬ maˇ shiˍ leh, teˇ hkuiˉ k'o, te hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˉ tawˆ la leh, haˉ te. Oˇ teˇ nyi ngaˬ a piˉ lehˬ a tiˍ yaˇ mawˬ leh, yawˇ chi teˇ htaˇ kaꞈ, a yehˬ paˇ, oˇ htaˇ yawˇ suhˉ yehˬ ehˉ teˇ maˬ awˬ hkawˇ, oˇ ve nuˇ cuˉ kawˆ teˇ hpaˍ uiˍ ve i ve yuˬ leh yawˇ ve yehˬ paˇ teh a leh nyi htaˇ tehꞈ, k'oˆ ceh dawˇ hk'e le te ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te law chehˇ. Hk'e te chi kawˇ maˬ k'ai g'a k'awꞈ g'a piˇ a htaˇ, aˬ miˍ yehˇ ve cehˬ dawˇ hk'oꞈ ve, hk'a cawˇ tuˬ ve le teˇ chuˇ te. Awˬ tawˆ la k'o, k'oˆ ve te miˬ haiˬ tcuhˉ a la k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hkawˇ tawˆ la ve. Chi kaꞈ shu teh a mawˬ leh maˇ yehˇ mawˬ leh kaꞈ k'oˆ, awˬ lawˬ awˬ lawˬ piˇ leh yawˬ hpehꞈ la. Awˬ na le, yaˇ hpehꞈ, awˬ yanˇ g'a k'o, a tawˆ k'oꞈ na hpehꞈ. A yehˇ te ngaˬ hui ve hkiˇ piˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ naˉ le, gaˇ ve. Hk'e te leh nyi awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ geh, ngaˬ chi teˇ pawˆ k'awꞈ la leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, laꞈ sheh jaˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve htaˇ le, nawˉ mui a ve, chaw awˬ pa awˬ g'awˇ naˬ teˇ hpaˍ leh g'uˇ suhˍ taˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htawˇ, yaˇ nehˬ haˉ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh jaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ heˆ k'o, ngaˬ k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ ha pa pa te kaꞈ htawˇ, teˇ hpaˍ k'o ngaˬ mawˬ la, oˇ saˍ laꞈ nawˬ k'awꞈ la ve le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ laˇ ngaˬ mawˬ la, oˇ saˍ laꞈ nawˬ k'awꞈ la ve le k'oˆ leh le, eˬ maˇ mawˬ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a nyi suhˉ nyi kaꞈ kanˉ te chehˇ mawˬ k'o, oˇ chi hpaˇ a shu le, kanˉ te chehˇ awˬ lawn a shu le nyi nyi k'o, awˬ saˍ laꞈ law k'oˆ le, yaꞈ nyi ceh nawˬ hui htaꞈ hk'a leh hk'a mvuh kaˇ naˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ sheh caˉ laˇ ve k'awꞈ hpehꞈ yaw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ teˇ ceuˬ jawˬ la ve, Koˍlaˍsaˆ hpu maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ, maˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ gu a leh na chehˇ ve htaꞈ, ngaˬ tawˇ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ na g'a k'awꞈ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teꞈ k'oˆ chehˇ ve maˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ k'o, yaˇ nehˬ haˉ k'oˆ ve yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ haˉ chi a shu ngaˬ hui oˇ htaˇ, yaˇ ehˉ yaˇ ehˉ tiˉ dawˇ leh, maˇ cawˬ maˇ hkehˇ te leh, awˬ pa hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ te lawˬ. Oˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ maˬ chi chi hkawꞈ taˉ ve, awˬ g'aˇ hpawꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ maˬ chi teˇ hkui yaˇ nehˬ haˉ hpehꞈ, chaw haˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la-oˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ bon g'a maˍ piˇ hehˉ dawˇ nyi ve le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ chi awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ leh naˍ, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'oˆ laˬ leh bon hkawˇ na la ve, hkawˇ yehˬ k'a ve na la ve le, awˬ hk'aw lo taˇ ca tu la ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ maˇ kaꞈ k'awꞈ haˉ k'awꞈ k'ai ve teˇ ceh laˇ. Laiˉ chiˉ k'awꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceh te ve laˇ. Maˇ heˆ heˆ le. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ te taˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Go sheh hk'aˆ chi teˇ maˬ taˍ ve, hk'aˆ taˍ ve teˇ nyi, hk'aˆ maˇ taˍ sheˍ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e yehˇ k'ai ve, yehˇ leh yehˇ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ na hk'aˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, go sheh hk'aˆ tehꞈ meh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ nawˇ la ve k'o, a lo e, a lo pa, aˬ viˉ a lo, ngaˬ k'oˆ laˇ ve, nawˬ saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ le, hk'a saˍ laꞈ lonˉ maˇ heˆ. Nawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ leh, awˬ ti chi teˇ maˬ hk'aˆ chi teˇ maˬ awˬ meh hk'aˬ hk'e meh cawˇ k'o, nawˬ meh meh k'oˆ leh, ngaˬ meh tehˬ tehˬ ve laˇ k'o, ngaˬ te leh yoˬ ve le. Go sheh, laꞈ haˉ chi uˉ nawˬ mehˆ awˬ hk'aw lo go sheh k'oˆ ve chi awˬ meh tawˆ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ ha teˇ maˬ mawˬ ve, ngaˬ hui chaw laˬ ve awˬ ti chi teˇ maˬ daꞈ tuˬ yoˬ, chehˇ sha tuˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ chehˇ k'o, yaˇ hu, uiˍ hu, awˬ haiˬ awˬ haˉ naˉ te naˉ te maˇ la tuˬ yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ chaw kaꞈ te leh awˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ kaꞈ chaw kaꞈ te leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'e g'a mawˬ. Hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Noˉ kaˬ lo te leh tawˆ la leh, a shu yawˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'e leh, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka ca haꞈ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ nyi k'o, Laˇ huˍ htaꞈ chehˇ k'o, Laˇ huˍ chehˇ kuiˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ kuiˬ leh yawˇ htaꞈ ca pehˬ piˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ hk'e g'a mawˬ a leh, bon sheˍ chi meh piˇ ve yoˬ. Hk'e te meh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh dawˇ cawˇ jaˇ la. Hk'e k'o, Kaˇlaˇ hpu kaꞈ teˇ g'aˇ laˬ ve k'oˆ ve awˬ meh ngaˬ htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ. Kaˇlaˇ hpu kaꞈ teˇ g'aˇ chehˇ a ve, yawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ, yawˇ kaꞈ cawˇ jaˇ cawˇ jaˇ, awˬ meh chi maˇ htaꞈ jaˇ k'oˆ ve. Chi ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ leh a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ, g'oˬ sheˍ hpaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve chi a htoꞈ ma dawˇ cawˬ leh, yehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le, yehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ, yawˇ ve yehˬ chi te tawˆ la k'o, g'a hawˇ tuˬ ve, g'a hawˇ tuˬ ve, yawˇ g'awˇ ve kaꞈ, te tawˆ la k'o shu kaꞈ maˇ heuˆ heuˆ k'o lehˬ, yawˇ lehˬ maˇ hpehꞈ-o. Lehˬ, shonˇ tuˬ ve yoˬ. Jeˬ shaiˍ maˇ cawˬ leh, awˬ peˍ hpehꞈ suh ve yoˬ. Hk'e ceh te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ yehˬ g'a hawˇ tuˬ ve k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e, yawˇ te tawˆ la ve yehˬ chi hk'aˬ hk'e htaˇ hehꞈ hawˇ g'a tuˬ hehˉ le. Yawˇ g'a dawˇ nyi ve lehˬ, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te shiˍ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ ha g'a mawˬ ve, miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e ve miˬguiˬ, ngaˬ ve yehˬ teˇ maˬ te ha laˇ k'o, yehˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ha k'awꞈ la, hk'aˬ nyiˇ htaiˍ te cawˇ le. Yehˬ nyiˇ hk'aˬ hk'e teˇ hpawˇ k'aw cawˇ le. Mvuhˇ cha chiˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ g'a chiˆ tuˬ, mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ mvuhˇ nyi tawˆ g'a htaˇ yawˇ lehˬ lehˬ g'a tuˬ, kaˆ ve awˬ yanˇ chehˇ sha tuˬ, hawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ hawˇ jaˇ, g'awˬ leh g'a chehˇ tuˬ, laiˉ ceuˬ ve maˇ dawˇ nyi ve, awˬ ti oˇ ve hk'a dehꞈ te leh, hk'a dehꞈ leuˆ leh, teˇ pawˆ awˬ ha shawehˇ tawˆ la ve, yawˇ awˬ ha shawehˇ tawˆ la ve, shawehˇ ve awˬ hk'aw lo htaˇ k'o, yehˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ le, hk'aˬ maˇ k'ai, awˬ k'ai hk'aˬ maˇ cawˬ le, suhˍ ve hk'aˬ maˇ cawˬ cawˇ le, le, oˇ ve awˬ bawehˇ hk'aˬ hk'e bawehˇ hpehꞈ cawˇ le, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ hk'aˬ hk'awˇ teh cawˇ le, aˉ k'ai yehˬ hk'aˬ hk'awˇ teh cawˇ le, hk'a peu-eˬ yawˇ g'a dawˇ nyi leh awˬ ha hk'a dehꞈ shawehˇ tawˆ la. Shawehˇ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ tiˉ yehˬ te kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ hk'aw g'uiˇ kuˉ maˇ heˆ k'o suh paˉ lo maˇ heˆ maˇ yuˬ a leh, oˇ ve te tawˆ la, yawˇ shawehˇ a ve awˬ ha hk'aˇ suh awˬ tehˬ tehˬ hk'e le ve yehˬ te tawˆ la. Teˇ peuˬ k'o yawˇ hk'a dehꞈ g'a nyi shawˍ. A, chi ngaˬ te a ve chi teˇ kaꞈ shawˍ maˇ biˇ shiˍ k'o, maˇ biˇ shiˍ k'oˆ ve awˬ bon k'oˆ ve, gu laˇ k'o yawˇ shawehˇ a ve nyi kuˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ gu ve, hk'e te hk'awꞈ nawˉ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la ve chi hk'a dehꞈ k'awꞈ caw nyi, g'uˇ suhˍ nyi hk'awꞈ nawˉ nyi, nyiˇ hkawˇ hkawˇ caw nyi, oˇ hk'e te nyi a hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'o, hk'e-o mehˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi hk'a suhˍ le. Hk'e htaˇ, yawˇ te a loˬ. Maˇ te shiˍ htaˇ yawˇ laiˉ ceuˬ chaw g'a ca le. Yehˬ te puiˉ ve, awˇ puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ca ve. Kanˉ chi maˬ yehˬ chi maˬ te ve awˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cheuˬ jaˇ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a ca. Caˇ ve k'o chi htaˇ ve teˇ pawˆ, ซีเมนต์ k'awꞈ paˍ, sho chi nehˉ paˍ, aˬ miˍ g'awˬ paˍ, iˉ kaˆ caˆ tcuhˉ paˍ, le, hk'e te leh, awˬ hpfuhˇ hkaoˍ hkawˇ hk'aˬ htaˇ ca chaꞈ nyi paˍ. Chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ g'a ca tawˆ la tehꞈ a ve yoˬ. Chi teˇ g'uiˬ ca leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ teˇ pawˆ leh kanˉ chi te k'ai yoˬ. Te k'ai ve htaˇ, awˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve hk'aˬ htaˇ ka nyi chehˇ ve, hk'aˬ teˇ kaꞈ te chehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ka nyi chehˇ ve. Shawˍ-a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ ve hk'a teˇ kaꞈ caˇ laˇ shawˍ peuˬ ve, hk'aˬ hk'e te shawˍ teh leh, vuiˬ htaˇ k'o, shawˍ taˍ ve aꞈ kehˉ a ciˉ pawˆ g'a k'o daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hkui na hpaˆ maˇ g'a ce, hkui na hpaˆ ve g'a daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ yaꞈ g'a k'oˆ yaꞈ, oˇ hk'e te shawˍ vuiˬ leh te vuiˬ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ nyi ve te tawˆ la. Oˇ, awˬ pa chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh, yehˬ chi teˇ daꞈ lawˬ, nyi sha jaˇ lawˬ, chehˇ gaˇ lawˬ lawˬ, chehˇ gaˇ jaˇ, ngaˬ hpu cawˬ k'o ngaˬ vuiˬ leh chehˇ gaˇ yoˬ le. Chaw teˇ hpaˍ lo hpu cawˬ leh ca luˬ ve naˉ, loꞈ-e ha laˇ leh, aˬ miˍ kaꞈ yeˇ gaˇ ve le, a lo, hk'a lawˬ, liꞈ g'aw kaꞈ g'aw sha, le, liꞈ g'aw tuˬ aˬ miˍ maˇ hpaw leh k'oˆ paˍ ha laˇ kaꞈ, mui guˇ ve naˬ uˇ te htaˇ kaꞈ nyi ma sha jaˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ aˉ kaꞈ yehˬ iˉ kaˆ loˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aˬ htaˇ yeˇ loˍ hk'a htaꞈ k'aw hk'aˬ htaˇ cawˬ ve, iˉ kaˆ maˇ chehˇ, zuhꞈ keu g'a daꞈ jaˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ sho sha, dawˇ leh cawˬ, a loˍ chehˇ sha jaˇ. Hk'e te leh chehˇ g'a ve chaw chi yawˇ awˬ hk'aw chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ hk'aˇ suh jaˇ pa taw yawˇ awˬ baˬ hk'aw k'ai leh shu a awˬ ca nehˆ na piˇ na, oˇ, a chehˇ ve yehˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ jaˇ mehˍ lo ca nyi laˇ. Hk'e te leh awˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ yehˬ chi teˇ hpaˍ ca nyi la k'o shu hk'oˆ peuˬ ve. Awˬ leh meuˇ kaꞈ le yawˇ ve yehˬ te tawˆ la ve chi, dawˇ ve le, dawˇ law ve le, g'a hawˇ. Yehˬ chi teˇ hpaˍ maˇ te cawˬ la, shu chehˇ gaˇ. G'uiˬsha ve htaꞈ ve tehˇ ve teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ chaw yaˇ hk'a dehꞈ htaꞈ haꞈ tuˬ g'a tuˬ ve k'oˆ gaˇ jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meh ve chaw hk'a peu-eˬ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve hk'a dehꞈ haꞈ tuˬ g'a tehꞈ tuˬ ve, heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Hk'e htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve yawˇ teh a laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ loˍ shiˍ hk'aˇ cawˬ teh a laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo teh a laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha ve nuˇ miˬ htaꞈ dawˇ law leh heuˆ gaˇ leh chehˇ gaˇ leh loꞈ la gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh ngaˬ hui tu g'aw k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha yawˇ ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, teˇ nyi k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve cawˬ, heuˆ gaˇ ve hk'e le, yawˇ chiˇ g'a htaꞈ, chiˇ taˍ ve teˇ g'aˇ htaˇ k'o, yawˇ awˬ hk'aˇ lehˬ cawˬ ve naˉ, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo tcuh peu laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh peuˬ ve yaˇ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ ve htaꞈ g'a leh, nyi ma sha jaˇ. Chi teˇ g'aˇ Htaiˍ va mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, hehˆ paˍ yaˇ nawˬ bon hkawˇ ca maˍ leh haꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te puiˉ a law, yawˇ hui hpu hk'aˬ ma sha, chehˇ kuiˬ hk'aˬ ma taˍ taˍ ve tiˉ, nyi ma hpehꞈ dawˬ dawˇ haˍ ve pehˬ jaˇ law. Teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, chaw luˇ htawnˍ hk'aw kaꞈ maˇ ca chehˇ ve, yehˬ hk'aw haˍ g'awˇ ve maˇ heˆ mehˍ, paw sha ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma haˍ g'awˇ ve, hpu chi ma cawˬ leh, ngaˬ chi hpu chi ma cawˬ k'o, ngaˬ hui g'a ve yoˬ, ngaˬ ha lehˬ tuˬ g'a ve maˇ heˆ law. A k'o, yawˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ lawn yehˬ k'a hk'aw maˇ te tawˆ la ve, te k'oˍ taˉ ve laiˉ ha pa awˬ hk'aw lo, paw sha taˍ, paw sha ve k'oˆ chi awˬ nawˬ ngaˬ hui dawˇ leh g'aꞈ ve mehˍ, te paw sha yaˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te a ve, ngaˬ hui caˇ ve naˍ manˇ, laiˉ ceuˬ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ caˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca hk'awꞈ a leh te tawˆ la leh hawˇ g'a leh hpu g'a jaˇ law. A lo yawˇ hpu g'a hk'aˇ a leh jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ. Chaw yaˇ maˇ shiˍ, chaw yaˇ maˇ shiˍ, yawˇ hui te ve kanˉ chi shu maˇ shiˍ. Shu vuiˬ caˇ ve le, vuiˬ caˇ chehˇ ve, vuiˬ caˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'oˍ taˉ laiˉ ha pa awˬ hk'aw lo shu chaꞈ g'a, chaꞈ g'a, chaꞈ g'a teˇ hkeu tiˉ Htaiˍ va chi, Htaiˍ va chi hk'e hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ, Singapore, Malaysia hk'a gaˬ, Indonesia hk'a gaˬ, naˍ manˇ yawˇ te a ve naˍ manˇ chi hk'a hawˇ gaˬ teˇ kaˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te awˬ lawn tawˆ la ve, jeˬ shaiˍ maˇ taˍ, jeˬ shaiˍ maˇ taˍ. Paw sha htawˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a tiˉ cawˬ chehˇ. Yawˇ hui paw sha gaˇ ve pa taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo taꞈ te ve teˇ ceuˬ chi tawˆ la ve. Awˬ leh meuˇ kaꞈ leh nyi ma haˍ ve g'awˇ ve teˇ ceuˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ bon cawˬ chehˇ ve, shu hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve hehˉ ve, chi htaꞈ pa taw, cawˬ kaˬ lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw, a shu teˇ g'aˇ keunˍ ve hk'e le G'uiˬsha k'awˍ piˇ ve, shu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awˍ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Yaꞈ shehˉ ma, ngaˬ hk'aw g'aw htaˇ kaꞈ laˇ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awˍ piˇ ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ k'oˆ la, pehꞈ laˇ ve k'o, ceh k'oˆ ve, k'awˍ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ daꞈ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi hpaˇ chi, chi ma chi, yawˇ 1000 baꞈ hpfuhˇ ve taˇ kaꞈ te, te puiˉ a k'oˆ leh, 1000 baꞈ ve awˬ peuˇ piˇ ve. Chi ma k'o, yawˇ 3000 baꞈ ve taˇ kaꞈ te ve chi yawˇ cheuˬ a, te puiˉ a, chi ca g'a puiˉ a leh, oˇ hk'e k'o yawˇ htaꞈ 3000 baꞈ piˇ ve. Chi hpaˇ k'o yawˇ 3000 baꞈ piˇ k'o, a ciˉ maˇ jaˇ. Yawˇ te g'a puiˉ, 1000 baꞈ piˇ k'o, yawˇ awˬ hk'aw a ciˉ i jaˇ, 2000 piˇ a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hpaˍ hk'a chi teˇ maˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, a shu yawˇ tiˇ kaˆ k'oˆ hk'e le uiˍ ve nyi ve maˇ shuˍ daꞈ law ceh. Teˇ g'aˇ g'a k'o a ciˉ i a, teˇ g'aˇ g'a k'o a ciˉ uiˍ a, teˇ g'aˇ g'a k'o co, ngaˬ hui k'o yehˬ hk'awꞈ hk'aw hk'awˇ ve bawˬ lonˉ hk'e le g'uiˇ g'uiˇ cawˬ ve g'a cawˬ. Chi htaꞈ pa taw bawˬ lonˉ hpehꞈ ve k'o, tiˇ kaˆ hk'a biˇ g'a tuˬ k'oˆ piˇ na, teˇ hk'aˇ hk'aˇ ma hk'a dehꞈ yehˇ hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve aˉ kaꞈ yehˬ hk'aw lo g'uiˇ tiˇ kaˆ g'uiˇ tuˬ ve poˆ teˇ maˬ, oˇ hk'e g'uiˇ ceh tiˉ cawˬ k'o, nawˬ tiˇ kaˆ oˇ hk'e g'uiˇ ceh tiˉ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ hawˬ tuˬ ve awˬ pon yawˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve ce. Hk'e k'o laꞈ shawˍ chi a htoꞈ ma le? Ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shu yawˇ cawˇ ve keunˍ ve hk'e le, laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve. Kaˉlaˇ hkawˇ yehˇ k'o talent, talent k'o ngaˬ hui taˍlaˍtaˍ le, taˍlaˍtaˍ talent, a shaꞈ meh tawˆ la ve le. Taˍlaˍtaˍ piˇ laˇ ve, k'awˍ laˇ ve laꞈ shawˍ, ngaˬ hui laˇ ve k'o laꞈ shawˍ, laꞈ shawˍ piˇ k'oˆ ve le. Hk'aˇ naˍ ve hk'a maˇ suh naˉ, taˍlaˍtaˍ piˇ gaˇ ve. Chi ka naˉ ehˉ suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ cawˇ ve le piˇ laˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ maˬ, tcuh yaˇ ve kanˉ. Tcuh yaˇ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn dawˇ nawˇ la ve, tcuh yaˇ k'oˆ ve chi Caˍ Pawˇluꞈ tcuh yaˇ yoˬ le. Peˍtruˆ tcuh yaˇ yoˬ le. Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ keu chehˇ a ve chaw 12 g'aˇ yawˇ leuˆ taˍ ve chi yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ yawˇ ve tcuh yaˇ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi co-e tcuh yaˇ k'oˆ ve chi Caˍ Pawˇluꞈ hk'e le ve tcuh yaˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o Caˍ Pawˇluꞈ chi hteˇ ve a shu leuˆ yuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ ve leuˆ yuˬ ve chaw. Oˇ teˇ hkui ve awˬ laꞈ k'oˆ chi 12 g'aˇ chi yawˇ hui tcuh yaˇ hpehꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu leuˆ yuˬ ve chaw. Oˇ hk'e le ve tcuh yaˇ yaꞈ nyi maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi cawˬ ve chi yawˇ hui teˇ co-e te a leh yawˇ hui maˍ piˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh, haꞈ yuˬ a leh bon caˉ htaꞈ caˉ ma chi hk'e te Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh, tcuh yaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ leh cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'e le ve tcuh yaˇ maˇ cawˬ ce. Yaꞈ nyi k'o yawˇ hui k'oˆ ve missionary k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ chi tcuh yaˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ tawˆ la ve. Mission k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi tcuh peu k'ai ve, tcuh peu k'ai ve. Ngaˬ hui tcuh peu ve chaw teˇ g'aˇ k'o, tcuh yaˇ ve. Nawˬ hui teˇ hk'aˆ k'ai leh a ciˉ ca maˍ mehˍ k'oˆ leh k'o, k'ai k'o, saˍ laˍ shehˆ maˇ coˇ kaꞈ k'oˆ e laˬ g'a caꞈ. Ngaˬ hui tcuh peu piˇ k'o, yawˇ ngaˬ hui ve tcuh yaˇ ve. Saˍ laˍ awˬ nyi paˍ maˇ heˆ k'o awˬ nyi ma hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ma k'o, hk'e, nawˬ teˇ hk'aˆ k'ai leh, hk'a yehˬ k'awꞈ ca maˍ, hk'a yehˬ k'awꞈ k'oˆ ca maˍ piˇ, nawˬ lehˬ tcuh yaˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ tawˆ ve, Kaˉlaˇ liꞈ k'o prophet, prophet k'oˆ ve chi maˇ k'oˆ k'o พยากรณ์ hk'e k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ chi ve awˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ chaw yaˇ htaꞈ bon maˍ piˇ ve kanˉ te g'a ve. Teˇ maˬ leuˉ chi teˇ hpu awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ k'oˆ laˇ htaˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e na g'a ve, chaw kaꞈ k'oˆ a leh bon maˍ laˇ ve chaw k'oˆ ve ceh na g'a ve laˇ lehˬ, hpiˇ ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, nyiˇ yaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve pawˆ daꞈ la htaˇ, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yaꞈ nyi chaw kaꞈ lo k'oˆ taˍ ve, saˍ laˍ lonˉ maˇ k'oˆ, saˍ laˍ ehˉ maˇ k'oˆ, ceuˉ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a maˇ k'oˆ, bon paˆ teˇ g'aˇ g'a maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ tehꞈ, liꞈ hpu hk'a hawˍ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˍ piˇ ve chaw k'oˆ ve chi bon maˍ paˍ, bon maˍ ve kanˉ k'oˆ ve lehˬ, a shu teˇ g'aˇ g'a k'o, nawˬ leh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh G'uiˬsha liꞈ hpu hk'a dehꞈ suhˍ shaˉ leh hk'a dehꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ lehˬ, a shaꞈ uiˍ ve nyi ve maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ leh hk'a dehꞈ suhˍ shaˉ la htaꞈ k'o, nawˬ maˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ. Nawˬ mawˇ ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ a nehˬ hpehꞈ pa taw k'o, nawˬ maˇ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ g'a hpehꞈ ve, g'a hpehꞈ la cawˇ ve. Chi teˇ nyi ngaˬ saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ ve paw na chehˇ ve, saˍ laˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi a shaꞈ 70 hpaˇ-oˬ, ngaˬ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ chawˇ k'oˆ maˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon maˍ hk'aw cawˬ jaˇ. Chi teˇ hkui Htaiˍ vaˇ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui ca maˍ tcuh ve, cuˇ caˍ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ca maˍ tcuh ve. Chi teˇ nyi k'o yawˇ bon maˍ ve hteˇ k'oˆ leh maˬ k'awꞈ hpaw nyi leh, yawˇ awˬ paˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yawˇ maˍ tcuh ve law. Oˇ ve yaˇ nehˬ oˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ hkawˇ cawˬ jaˇ, hehˆ paˍ hkawˇ kaꞈ cawˬ jaˇ. Yaˇ nehˬ oˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ hkawˇ leh hehˆ a laˇ k'o, yawˇ hehˆ paˍ hkawˇ peh ve, chaw mawˇ saˍ laˍ lonˉ meh, yawˇ tawˇ peh paˍ te ve meh. Yaˇ nehˬ htaꞈ k'awꞈ maˍ tcuh ve law. Kaˇ laˇ hkawˇ maˍ k'o, yawˇ hehˆ paˍ hkawˇ peh a. Teˇ hkui yaˇ nehˬ oˇ hehˆ paˍ hkawˇ k'awꞈ maˍ laˇ k'o, yawˇ kaˇ laˇ hkawˇ k'awꞈ peh ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi yaꞈ nyi co-e laiˉ kaꞈ ve awˬ piˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˇ k'o, nawˬ te mehˍ. Nyi ma hpaw tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma hpaw taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ceˇ laˇ ve k'o, ngaˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tsuhˇ yaˇ te tsuhˇ laˇ ve k'o, ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ nyi ma chi hk'e te hpaw teh taˍ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a htoꞈ ma le, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ chi laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ. Nawˬ caˇ maˍ k'o, shu na gaˇ ve, shu na sha ve, nyi ma pfuhˇ ve, a shu g'a na na-o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ ve, bon hkawˇ pa taw mehˍ laˇ. Awˬ nu ve awˬ lawn maˇ heˆ. Awˬ nu ve, nawˬ Yeˍsuˆ awˬ yaˇ te mehˍ, nawˬ Yeˍsuˆ yaˇ te k'o, nawˬ vaꞈ kaꞈ taˇ tuˬ maˇ loˍ, g'aˇ kaꞈ taˇ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ maˇ haˍ g'awˇ leh k'oˆ, chi hk'e ve awˬ maˇ heˆ. Chi hk'e te maˍ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ k'oˆ meh lehˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te mehˍ, Hkriꞈ yaˇ te k'o, nawˬ yaˇ ve hiˉ tuˬ ve chi ngaˬ ga laˇ. Chi hk'e kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ venˇ baˆ yaˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'oˆ leh nawˬ lehˬ venˇ baˆ hpfuhˇ leh suh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ laˇ. Maˇ hpehꞈ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ. A htoꞈ ma pa taw le, nawˬ ve venˇ baˆ, ngaˬ ve venˇ baˆ yawˇ hpfuhˇ k'ai ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve g'a hkanˍ ve chaw, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon htaꞈ suh ve, suh peuˬ k'o peuˬ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ tu la ve law. Shehˆ nyi teˇ nyi teꞈ tu la ve law. Awˬ tehˬ tehˬ teꞈ tu la ve chi teˇ maˬ chi, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ caˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpfuhˇ tehˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ to chi teˇ maˬ hk'aw mehˉ k'ai leh naˍ, hk'aw k'ai leh naˍ, hpfuhˇ tehˬ ve yoˬ. Hpfuhˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ mvuhˇ naw ma, G'uiˬsha yoˬ law. G'uiˬsha chi chaw yaˇ hpehꞈ leh nawˬ awˬ to suh ve, ngaˬ awˬ to suh ve, nawˬ chi hk'e maˇ ha lehˬ laˇ. Haꞈ yuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ geh bon lawˬ. A hkaw-anˬ Awˬ puiˉ k'o lehˬ, teˇ chi teˇ hk'aˇ teˇ hkawˇ k'o lehˬ, teˇ hkawˇ k'oˆ k'oˆ lehˬ, oˇ hk'e te k'oˆ piˇ a k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ hk'e le te leh, yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh laˇ, venˇbaˆ yaˇ hk'e le te leh bon lawˬ ve laˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ, venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ haꞈ yuˬ ve. Eˇ, chi teˇ hk'e hpehꞈ la. Teˇ chaw chi teˇ g'uiˬ chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o, awˬ co e maˇ pa mehˍ. Sha taˍ haˍ taˍ yawˇ lehˬ maˇ pa mehˍ, oˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aˇ suh teˇ hk'e ve mehˍ. Lehˬ, hk'e k'o ha lehˬ k'o hkawˇ maˍ paˍ laꞈ shawˍ g'a ve chaw k'o, ha lehˬ k'o k'awꞈ ca maˍ. Hk'e k'o, saˍ laˍ lonˉ k'oˆ ve naˉ lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ k'o hteˇ, saˍ laˍ lonˉ k'oˆ ve, saˍ laˍ lonˉ k'oˆ yaꞈ nyi co e a yaˇ tcuhˉ nyi hk'e le k'ai ve naˉ, teˇ hpaˍ k'o ngaˬ a yaˇ tcuhˉ laˇ hk'e le, saˍ laˍ lonˉ k'oˆ naˉ lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ tehˬ tehˬ k'o saˍ laˍ lonˉ ve kanˉ ngaˬ maˇ te, maˇ te chehˇ, maˇ te chehˇ. Nawˬ hui, ngaˬ hui k'oˍ shiˍ hk'aˇ ve saˍ laˍ lonˉ a shu ve, ngaˬ hui htaꞈ hawˉ chehˇ ve oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ, ngaˬ hui ve saˍ laˍ shiˉ maˇ yawˇ lehˬ, hawˉ chehˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve, naˍ ve gawˬ ve chaw awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve, gawˬ ve chaw geh ca nuˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ca piˇ ve lehˬ, chi hk'e ve chaw htaˇ chaw hk'aˬ lo k'oˆ ve, saˍ laˍ lonˉ, awˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, awˬ leh g'uˇ teˇ hpaˍ lo maˍ piˇ shehˍ hpaˇ. Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ chi ve a, saˍ laˍ lonˉ k'o maˍ piˇ puiˉ ve maˇ heˆ mehˍ. Saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ bon hkawˇ ceh tiˉ maˍ puiˉ ve le. Ha lehˬ k'o k'oˆ maˍ paˍ taˍ ve, ha lehˬ k'o hkawˇ ceh tiˉ maˍ puiˉ ve, k'oˆ maˍ hpehˇ ve shu haꞈ lehˬ, hk'e k'o, tcuh yaˇ k'o yawˇ tcuh yaˇ yawˇ kaꞈ shu tcuh k'o k'ai maˇ tcuh k'o yawˇ taˇ iˉ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le te g'a ve maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ htaꞈ shawˍ la ve chaw htaˇ te g'a ve mehˍ. Lehˬ, hk'e k'o nawˬ nyi ma hk'aw taˇ dawˇ hawˉ hpehˇ a pa taw leh ngaˬ maˇ cawˬ lawˬ, ngaˬ laꞈ shawˍ chi maˇ cawˬ lawˬ, chi a pa taw ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ te kaꞈ teˇ paˇ maˇ cawˬ. Maˇ heˆ, nawˬ chi hk'e te dawˇ ve maˇ cawˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw hk'aw tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haiˬ ngaˬ maˍ puiˉ ve, ngaˬ yaˇ ngaˬ maˍ puiˉ ve, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, yehˇ la, nawˬ yehˇ la k'o ngaˬ maˍ paˍ maˍ shehˍ ma htaꞈ te tuˬ yoˬ. Nyi ma chi ve hk'aw tehꞈ lehˬ, chaw mawˇ ceh ve maˇ heˆ sheˍ, yaˇ nehˬ haˉ ceh maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Ngaˬ mawˬ jaw ve saˍ laˍ ma teˇ g'aˇ yaꞈ nyi kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ shawˍ. Yawˇ Sunday school maˍ ve lehˬ, ngaˬ hui chi hk'e lo na geh henˇ ve Sunday school, yaˇ ehˉ Sunday school maˍ ve, oˇ ve yaꞈ nyi chehˇ ve maˍ shehˍ ma teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Sunday school maˍ htaˇ yawˇ a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ, hk'aˬ ma cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, a shaꞈ 12 hk'awꞈ ceh tiˉ kaꞈ Sunday school awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ yawˇ maˍ hpehꞈ ve. Chi hk'awꞈ chi a ve, yawˇ awˬ hkawˇ mawˇ suh geh shawˍ maˇ mawˬ sheˍ. A shaꞈ 12 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ maˍ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˍ shehˍ hk'aˆ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ a maˇ te puiˉ, maˇ heˆ. Nawˬ hui te puiˉ ve mehˬ. Nyi ma hk'aw a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon lawˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ yehˇ laˇ k'o yehˇ laˇ. Maˍ paˍ maˍ shehˍ ma ve awˬ bon chi ngaˬ htaꞈ te laˇ. A shu a maˍ tuˬ le. A shu a maˍ tuˬ le. Ngaˬ hui chi 12 hk'awꞈ teˇ chi chi awˇ hk'awꞈ te. A shu a maˍ tuˬ le. Oˇ a hk'aw chehˇ a leh, chi teˇ hkui nawˬ awˬ e a yaˇ chehˇ ve yaˇ paˍ hk'e chi hiˉ ve te hui leh, chi teˇ g'aˇ maˍ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e te maˍ le. Tawˇ yaw kaꞈ maˇ cheuˬ sheˍ, tawˇ yaw kaꞈ maˇ puiˉ sheˍ. Nawˬ haꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ k'o, yawˇ shiˍ ve laˇ. Nawˬ k'awꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ nawˬ hkehˉ tiꞈ shiˍ leh teˇ k'o yawˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve yawˇ shiˍ ve laˇ. Lehˬ, liꞈ hpu ehˉ teˇ maˬ awˬ ha kuˉ cawˬ k'o, yaˇ ehˉ teˇ maˬ yawˇ laꞈ yuˬ laˬ leh nawˬ geh, a viˉ ma-oˬ, chi a htoꞈ ma k'oˆ le, a ciˉ k'oˆ maˍ k'oˆ lehˬ, nawˬ taˇ g'a laˬ. Htaˇ hk'a yaˇ k'o, a viˉ maˇ taˍ, taˇ k'oˆ lehˬ, nawˬ hk'a dehꞈ tawˇ nyi lehˬ maˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ hpehꞈ ve, awˬ pa e hpehꞈ ve chaw maˇ awˬ chi hk'e te ve la. Chi hiˉ ve teˇ g'uiˬ liꞈ hpu yuˬ a laˇ leh ca na la k'o, g'a taˍ piˇ ve. K'oˆ maˍ taˍ ve shiˍ k'o ve hk'a hk'e maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'oˆ maˍ ve yawˇ maˇ na g'a hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nawˬ geh laˬ leh nawˬ geh awˬ chawˇ hk'a te la ve ceh lehˬ, awˬ tehˬ tehˬ k'o, liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ ve yawˇ na gaˇ ve mehˉ. Liꞈ hpu yuˬ leh awˬ lawn chi a ciˉ k'oˆ a k'oˆ, k'oˆ k'oˆ tehˬ tehˬ ve nawˬ geh awˬ chawˇ te gaˇ ve, nawˬ paˇ chehˇ la gaˇ ve, nawˬ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te piˇ. Yawˇ na maˇ na g'a laiˬ piˇ, chi suhˉ k'oˆ piˇ a. K'oˆ peuˬ le, yawˇ maˇ hk'aw gaˇ sheˍ, yawˇ maˇ yaꞈ gaˇ sheˍ. Eˬ, nawˬ k'oˆ a viˉ ma, a viˉ ma chi teˇ pawˆ, chi ma chi teˇ pawˆ maˍ laˇ mehˍ laˇ. Teˇ pawˆ k'o awˬ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Nawˬ chaw hpawˇ na k'o teˇ pawˆ k'o k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Yawˇ kaꞈ chaw hpawˇ na k'o awˬ k'oˆ maˍ laˇ, k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ. Nawˬ hpawˇ yawˇ na la k'o teˇ pawˆ yawˇ nawˬ ve awˬ chawˇ te la kaꞈ nawˬ yawˇ haꞈ maˇ laˬ. Yawˇ na g'a ve, hk'e te te haꞈ maˍ hpehꞈ ve mehˍ. Taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ a ve teˇ g'aˇ le le g'a ve, teˇ g'aˇ le le g'a ve mehˍ. Nawˬ ve nyi ma hpaw tuˬ ceh tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh ca henˇ htaˇ, maˍ puiˉ ve k'oˆ maˇ heˆ law. Hk'a dehꞈ ca na nawˬ lo Liꞈ hpu nyiˇ g'aˇ, nawˬ lo ngaˬ hui chaw hk'aw sheˍ htaˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ le le ca na, nawˬ maˍ puiˉ ve a, teˇ g'aˇ g'a maˍ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ na na piˇ maˍ puiˉ a k'o, ngaˬ hui maˇ maˍ shehˍ, maˇ maˍ puiˉ tuˬ, oˇ tuˬ le, maˇ g'a yaꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ laꞈ shawˍ g'a ve maˇ shawˍ. Teˇ pawˆ G'uiˬsha chi laꞈ shawˍ chi ma ma ve teˇ geh piˇ a laˇ ve yaˇ htaꞈ yawˇ a htoꞈ ma dawˇ law le. Dawˇ law tuˬ hk'e cawˬ ve, yawˇ dawˇ law ve lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ. Nawˬ cheuˬ ve yawˇ maˇ cheuˬ maˇ heˆ. Oˇ tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve chaw chi awˬ meh awˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ. Teˇ kaꞈ le le hk'a gaˬ ve, oˇ yawˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ, ngaˬ oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ le, ngaˬ maˇ te gaˇ, maˇ te. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, yawˇ keunˍ ve hk'e tcuh yaˇ te piˇ ve. Teˇ nawˬ keunˍ ve hk'e k'o nawˬ ve kanˉ nawˬ te. Ga daꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chi Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ 2 ehˉ 18 awˬ hk'aw lo, 18 te leh 22 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui nyiˇ hkawˇ hkawˇ awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo jiˇ k'oˆ la g'a ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ, cawˇ daꞈ hui daꞈ te peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ k'oˆ la g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw maˇ heˆ-oˬ mehˍ, hkehˉ chaw maˇ heˆ-oˬ mehˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve teˇ yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi awˬ k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu k'oˆ la ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ Awˬ pa cawˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ hpehꞈ ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo jiˆ tuˬ ma ve caˉ k'oˆ kuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh, teˇ k'o ngaˬ hui yehˬ chi awˬ hk'aw chehˇ la ve yaˇ htaˇ, ngaˬ hui a hk'e le chehˇ baˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh caˉ daꞈ leh ceˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh k'aw daꞈ leh, ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o ngaˬ hui ve haˉ, yehˬ hkuiˉ dawˇ haˉ, haˉ pui shiˍ lonˉ ceˇ. Ngaˬ hui k'o haˉ pui shiˍ lonˉ ceˇ tcuhˉ nawꞈ leh a, hk'aˬ hk'e haˉ pui shiˍ lonˉ htaꞈ hk'e naˇ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ naˇ ve ceˇ. Lehˬ, ngaˬ hui yehˬ chi teˇ maˬ ve awˇ ceˬ, awˇ ceˬ k'awehꞈ leh k'oˆ ve, yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'a dehꞈ g'a ve. Yehˬ hkuiˉ dawˇ chi teˇ maˬ leh maˇ ciˉ ceh ceh leh yehˬ chi teˇ maˬ zuhˬ-e leh cawˬ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ hkuiˉ dawˇ chi leh yawˇ chehˇ kuiˬ chi jiꞈ paˆ ve law. Jiꞈ paˆ teˇ g'aˇ htaˇ k'o, yehˬ hkuiˉ dawˇ chi chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, yawˇ kaꞈ hpaw-e leh, yawˇ hpaw-e laˇ k'o, yehˬ chi teˇ maˬ chi sho taˍ hpeh g'awˬ ve pa taw, laiˉ ceuˬ hpeh g'awˬ pa taw, yehˬ hkuiˉ dawˇ chi jiˆ a laˇ k'o, yehˬ chi kaꞈ hk'a shuˍ jiˆ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ tiˉ te chehˇ ve teˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ a ciˉ puiˉ uiˍ cawˬ ve chaw kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Shu aꞈ kehˉ a ciˉ hk'aˬ shaˉ hk'e le hk'e le, ngaˬ te awˬ tehˬ tehˬ k'aˍ la mehˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ hk'e dawˇ k'oˆ law k'o kaꞈ, nawˬ k'aˍ ve taˇ dawˇ. A lo shu te g'a ve hk'e ngaˬ maˇ te g'a law. Yawˇ hui hk'awˇ hteꞈ k'aˍ puiˉ hk'e le na sha ve hk'e le ngaˬ maˇ puiˉ ngaˬ g'a taˇ ve gaˇ ve, te maˇ puiˉ, taˇ laˇ k'o shu yuˬ laˇ ve tiˉ te laˇ ve ngaˬ te yaꞈ k'aw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ hk'e nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Tawˇ kaꞈ laꞈ shawnˍ maˇ shawˍ taˍ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ ve lehˬ, nyi hk'awˇ hk'a chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ taˍ. Ngaˬ hui awˬ สวรรค์ cawˬ leh, สวรรค์ lo a miˬ a miˬ yehˇ ve สวรรค์ oˇ awˬ poˍ htawˇ k'oˆ ve, yehˬ miˉ oˇ ve yehˬ jaˇ k'o ve, a htoꞈ ma ma te gaˇ k'o, chi hk'a dawˇ tsuhˇ cawˇ ceˇ k'oˆ leh, ngaˬ oˇ ve shiˍ a k'o haˆ haˆ yaꞈ la leh, a te puiˉ hk'e le haˆ te, chi nawˬ ve laꞈ shawnˍ a yeˇ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ, oˇ hk'aˆ chi teˇ maˬ chi, ngaˬ hui yehˬ miˉ ehˉ ceˇ, paoˇ chehˇ ve yehˬ miˉ ehˉ teˇ nyi k'o, yehˬ miˉ ehˉ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ leh leuˉ leh daꞈ tuˬ, oˇ ve mvuhˇ yeˬ yaˇ hk'aˇ k'o awˬ shehˍ ma maˇ g'a loꞈ laˇ tuˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ gu ceˇ. Nawˬ ve laꞈ shawnˍ a htoꞈ ma laꞈ shawnˍ le dawˇ a nyi, nawˬ hpu ca g'a puiˉ law. Shu aꞈ kehˉ nawˬ tuˉ nawˬ mehˆ chi cawˬ k'ai yaˇ, shu nuˇ mui a leh cawˬ a ve caˇ baˬ chehˇ ve kaꞈ nawˬ k'o, caˇ baˬ k'o ve, chi ma chi ma haꞈ shaˉ puiˉ a. Nawˬ a htoꞈ ma te leh haꞈ shaˉ puiˉ ve, laꞈ shawnˍ chi teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ. Haꞈ shaˉ, G'uiˬsha ve kanˉ yeˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, hpu loˍ ve yaˇ htaꞈ nawˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ shawnˍ chi teˇ tawˆ la. Chi lehˬ, teˇ g'aˇ g'a k'o shu haꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve, shu awˬ g'aˇ nyi htaˇ nyi ma nyi htaꞈ k'ai leh, awˬ shaw te piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve nyi ma maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ gu jaˇ k'oˆ leh, maˇ gu tuˬ awˬ g'aˇ ca piˇ ve shu piˇ ve lehˬ, teˇ chi hk'e te kaꞈ nawˬ ve laꞈ shawnˍ laˬ. Teˇ g'aˇ g'a k'o caˇ ma te puiˉ ceˇ, oˇ te puiˉ k'oˆ leh cheuˬ jaˇ ve. Oˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ chi k'awꞈ leuˆ k'oˆ la ve chi กรรมการ awˬ hk'aw lo ve caˇ ma te paˍ te shehˍ ma yawˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ lawˬ. Chi chi k'o yawˇ kaꞈ te htiˇ tuˬ g'a cawˬ ma teˇ hehˉ. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ laꞈ shawnˍ g'a ve shawˍ puiˉ ve tehˆ puiˉ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a leh naˆ, yawˇ te htiˇ lawˬ haˆ k'ai leh yawˇ kaꞈ to piˇ, yuˬ caˇ naˆ chi teˇ maˬ te chi teˇ kaꞈ chi maˇ cawˇ hehˉ. Hk'a ca k'oˆ piˇ, oˇ yawˇ kaꞈ yuˬ law k'o uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ haˉ gu ve yoˬ k'oˆ leh, chi kaꞈ nawˬ ve laꞈ shawnˍ yehˬ, nawˬ laꞈ shawnˍ nawˬ yeˇ chehˇ ve yehˬ. Lehˬ, laꞈ shawnˍ maˇ yeˇ puiˉ ve chaw hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Haˉ, chi ma cheuˬ tuˬ ve, na nyi, na nyi, caˇ naˆ te ve kaꞈ chi maˇ hpiˇ cawˇ kaꞈ hpiˇ ve le. Shu caˇ naˆ te shehˍ ma teˇ g'aˇ ha pa hpfuhˇ g'a kaꞈ maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ chi hk'e te k'awꞈ juˇ piˇ a laˇ k'o lehˬ, nyi ma luˬ shehˍ ve yoˬ. Lehˬ, teˇ pawˆ k'o maˇ te jaˇ oˬ, maˇ heˆ laˇ. Nawˬ laꞈ shawnˍ chi yeˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, yeˇ cawˇ tuˬ loˍ ve, chi ma te ve, caˇ naˆ te shehˍ ma chi, chaw hk'a shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ lawˬ. Yawˇ caˇ naˆ te htaˇ zuhˬ mvuhˇ a ciˉ hkeuꞈ jaˇ ve pa taw leh zuhˬ mvuhˇ cawˬ leh te piˇ hpawˇ yawˇ cheuˬ jaˇ ve maˇ hpiˇ cawˇ. K'ai leh ca to piˇ a nyi, maˇ heˆ leh ngaˬ nyi hpiˇ naˍ, yawˇ hpiˇ naˍ, ngaˬ hpiˇ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. K'ai leh yawˇ te ca cehˬ taˍ, awˉ to piˇ leh yawˇ gu a laˇ k'o, daꞈ lawˬ, chi teˇ maˬ nawˬ laꞈ shawnˍ yeˇ ve chi cawˇ jaˇ k'o leh, chi yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to chi teˇ maˬ chi, chi hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi caˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, ga daꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, chi cawˬ k'o piˇ. Chi hk'e te teˇ g'aˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ chi, shu nyi ha k'o, shu awˬ g'aˇ ga le. Shu ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw gaˬ la ve htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ chi maˇ shuˍ lawˬ. Loꞈ la k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma sha jaˇ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ. A htoꞈ ma pa taw le? K'oˆ piˍ maˇ shiˍ, k'oˆ tawˆ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui te chehˇ a laˇ k'o, nyi ma hk'e te cawˬ ve. Chi yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ ve ceuˇ caˬ teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ ba tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ pa hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ daꞈ ve hkawˇ caˉ daꞈ piˇ, daꞈ ve hkawˇ k'aw daꞈ piˇ, daꞈ ve hkawˇ awˬ bon cawˬ piˇ, awˬ g'aˇ piˇ. Hpaˍ maˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'aiˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'aiˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'a daꞈ piˇ, g'a cawˬ tuˬ piˇ ve, yawˇ te maˇ biˇ, biˇ g'a piˇ tuˬ g'a piˇ ve. Chi hk'e ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ chehˇ teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la ve hk'e ngaˬ hui ceuˇ caˬ kaꞈ yehˬ chi daꞈ ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma cawˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la. Chi hk'e htaˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˆ chi teˇ maˬ kanˉ te tuˬ, hk'a hk'e te tuˬ ve, gu shiˍ hk'aˆ hk'aw chi teˇ maˬ hk'aw mvuh g'uiˬ chehˇ ve, a hk'e le chehˇ ve le. Awˬ paˇ chehˇ daꞈ ve maˇ k'oˍ awˬ piˇ awˬ nyi hk'aˆ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ngaˬ hui a nyi chehˇ ve hk'aˆ chi teˇ maˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve tehꞈ, yawˇ hui g'a mawˬ ve htaꞈ yawˇ hui kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. A htoꞈ ma te nawˬ hui chi teˇ hpaˍ g'a le. Naˬ ve naˉ, hk'a mawˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ naˬ, nawˬ k'oˆ maˍ piˇ. A lo ngaˬ hui maˍ paˍ maˇ cawˬ, ngaˬ hui chi hk'e henˇ gaˇ shiˍ gaˇ, ngaˬ hui maˍ hpehꞈ ve, nawˬ laꞈ shawnˍ g'aˇ ve lawˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ tawˇ a leh, yawˇ hui haꞈ hpu maˍ piˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui maˍ hpehꞈ la ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te teh ve kanˉ chi teˇ nyi k'o nawˬ, awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ shiˍ la ve mehˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpuiˇ kuiˬ bon yehˬ chi teˇ maˬ, chi suhˆ bon yehˬ teˇ maˬ te teh ve, suhˆ bon yehˬ maˇ te shiˍ htaˇ zuhˆ yehˬ teˇ maˬ awˉ lawˉ te teh ve, taˍ te paˍ zuhˆ yehˬ bon yehˬ te a leh ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, suhˆ paˉ awˬ moˍ hk'oˆ a leh teˇ pawˆ suhˆ paˉ bon yehˬ te a leh ngaˬ hui kaꞈ suhˆ paˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve, ngaˬ kaꞈ suhˆ paˉ bon yehˬ awˬ hk'aw bon hk'aˬ hk'e g'a lawˬ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'a geh, laꞈ hpfuhˇ tcuhˉ ve, a htoꞈ ma tcuhˉ ve hk'a teꞈ kaꞈ te jaw ve yoˬ. Yawˇ hui laꞈ shawˍ g'a hk'e te ha ve kanˉ ngaˬ hui awˬ bon g'a. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh ngaˬ hui tuˬ laˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ tuˬ laˇ-oˬ, teˇ pawˆ leh ngaˬ hui lehˬ leuˉ leh daꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ yanˇ k'oˆ laˇ htaˇ k'awꞈ nyi yaꞈ nyi mawˬ ve daꞈ ve bon yehˬ teˇ maˬ tawˆ la. Maˇ peuˬ sheˍ, daꞈ-oˬ maˇ heˆ sheˍ, bon yehˬ chi teˇ maˬ daꞈ-oˬ maˇ heˆ sheˍ. Laiˉ ceuˬ ve awˬ bon tawˆ la tuˬ ve, awˬ hk'aˇ tawˆ la tuˬ ve cawˬ sheˍ. A shu te tuˬ ve, laꞈ shawˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le, hpoˆ dawˇ nyi, hpoˆ ga. Yaꞈ nyi 10 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ laˇ, maˇ heˆ k'o 20 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ. Ca cawˬ k'oˆ kaꞈ tawˇ chi pawˇ chi hpaˆ hpaˆ ve chaw yoˬ. Maˇ cawˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ nyi tuˬ yoˬ. Oˇ hk'awꞈ htaˇ ve 20 hk'awꞈ htaˇ. A ca shiˍ na yawˇ kaꞈ lo, te leh yawˇ kaꞈ hk'aw tuˬ shu loˇ laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ ve chaw, laˬ tuˬ ve teˇ taiˍ nyiˇ taiˍ ve chaw nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ yawˇ hui dawˇ nawˇ chehˇ. Teˇ moˍ, a shu yawˇ te laꞈ shawˍ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve. Hk'e k'o G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ leh meuˇ ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai chehˇ ve k'o, ha lehˬ bon hkawˇ cuˇ leh ngaˬ awˬ ca ve ce. Awˬ lawn k'o, Caˍ Pawˇluꞈ ha pa hpfuhˇ maˇ g'a. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha pa hpfuhˇ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ liˇ la maˇ cawˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ ha pa hpfuhˇ dawˇ law leh te ve chi awˬ, oˇ teˇ co e htaˇ shu yaꞈ k'aw sheh yoˬ. Ha pa hpfuhˇ g'a htaˇ G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve chi ve yaꞈ k'aw ve yoˬ, shu g'uˇ suhˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve chaw yoˬ. Bon kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ hkaoˍ maˍ gaˬ k'o, nuˇ hpaˍ jaˇ. Hkaoˍ gaˬ k'o, oˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui bon maˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ poꞈ loˍ kaꞈ nyiˇ chuˇ kaꞈ taˇ doꞈ k'oˆ ve laˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve, bon maˍ ve chaw yawˇ awˬ yanˇ hk'a biˇ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha chi yawˇ caˍ tuˬ ve tehꞈ, yawˇ ve maˇ yuˬ ve le. Laiˉ hiˉ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ k'o suh ve maˇ kaˇ jaw, maˇ kaˇ jaw tehꞈ tehꞈ ve. Chaw hpeuꞈ chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ, chaw shaˍ jaˇ kuiˬ laˬ k'ai yaꞈ ve miˬ shiˍ naˍ riˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui g'uiˬ suh leh, chaw hpeuꞈ ve kuiˬ yawˇ hui awˬ lawn maˇ na g'a leh, yawˇ hui htaꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve, yawˇ hui ve shaˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ miˇ ma k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'ai leh, shaˉ hkiˆ k'awꞈ caˇ hkanˍ leh k'awꞈ caˇ paˍ tuˇ jaˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh chaw hpeuꞈ ve kuiˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ yawˇ hui a shu hpu piˇ ve le. A shu ha pa hpu piˇ ve le? Maˇ cawˬ. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ to lehˬ, aˉ poꞈ k'o tawˇ paˍ ve kanˉ naˬ te puiˉ a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ to g'a tehꞈ hpu ceh tiˉ ngaˬ te ve le. Ngaˬ ve kanˉ hpu te paˍ teˇ hpaˍ loˍ la ve yaˇ htaˇ nehˉ ngaˬ nehˉ hpu taˇ ngaˬ piˇ a ve ce. Caˍ Pawˇluꞈ hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon kanˉ, G'uiˬsha ve bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa hpu tawˇ leh te laˇ? Maˇ heˆ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh te ve laˇ? Ngaˬ Htaiˍ ma chehˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ k'oˆ laˇ, chi teˇ pawˆ ngaˬ shu hpu ka laˇ ve maˇ k'oˆ ma, maˇ ga-oˬ, maˇ ga-oˬ, shu maˇ ga gaˇ ve ngaˬ maˇ k'oˆ ve. A htaˇ maˇ tawˇ le. Saˍ laˍ lonˉ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ lawn htaˇ yawˇ maˇ na g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ nu maˇ ca te, hpu ca shi ca maˇ ca te ve chaw, ha pa hpu piˇ ve. Teˇ ngaˬ awˬ to-e, awˬ yanˇ hk'a biˇ maˇ heˆ. Ngaˬ tanˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tiˉ hk'awꞈ nyi shiˉ nyi laˇ, shiˉ k'awꞈ k'awˇ nyi laˇ, shiˉ k'awꞈ ngaˇ nyi laˇ, ngaˬ tanˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tiˉ hk'e leh awˬ g'aˇ hpehꞈ ve ca ka ve leh, awˉ lawˉ htaˇ ve mvuhˇ ngaˬ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve shawˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ yawˇ awˬ liˇ teh a laˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ hk'a biˇ, ha pa hpfuhˇ hk'a biˇ haꞈ yuˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te ve chaw tawˆ la ve. Awˬ liˇ maˇ cawˬ leh, awˬ liˇ maˇ cawˬ pa taw k'o, yawˇ chehˇ gaˇ ve chehˇ, kanˉ bon yehˬ laˬ gaˇ htaˇ k'o laˬ, maˇ laˬ gaˇ htaˇ k'o yaˇ hk'aw chehˇ ve. Saˍ laˍ lonˉ k'o te maˇ laˬ ve k'oˆ ve awˬ liˇ g'a tehꞈ, tawˇ liˇ tehꞈ laˇ taˇ k'o, teˇ nyi k'o shawˉ hiˉ naˬ yuˬ te leh, mvuhˇ hk'oꞈ hpawˇ ngaˇ hk'a yehˬ hk'a gaˬ, bon yehˬ hk'aw g'a chehˇ, hpaw la shaꞈ caˉ ve laˇ, haꞈ yuˬ ve laˇ, maˇ heˆ k'o bon yehˬ hk'aw te tuˬ tanˉ cawˬ ve laˇ k'o g'a te ve. Ngaˬ dawˇ ve chi teˇ maˬ cawˬ te cawˬ. Maˇ te k'o, oˇ ve bawˬ chehˇ ve chaw k'o, awˬ hk'aˇ maˇ gu ve, dawˇ awˬ nyi maˇ gu ve le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve ngaˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ te ve chaw maˇ heˆ leh, awˬ yanˇ hk'a biˇ ve chaw maˇ heˆ leh k'o, ha pa k'oˆ ve shu laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ k'o, oˇ awˬ nu bawˬ chehˇ ve k'oˆ ve k'oˆ tuˬ hpehꞈ ve laˇ. Nyi ve Saˍ laˍ lonˉ chi hpaˇ nehˉ kaꞈ, a htoꞈ ma te yawˇ awˬ yanˇ hk'a biˇ maˇ te kaꞈ hpehꞈ le? A ma te ma awˬ yanˇ hk'a biˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ le? Chi hk'e k'oˆ la te tehꞈ kaꞈ dawˇ gaˬ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, hk'e te leh Saˍ laˍ lonˉ a k'oˆ piˇ ve, Saˍ laˍ lonˉ, nawˬ hui hpu ga laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ maˇ hawˉ lo ve. Teˇ naꞈ htaˇ Saˍ laˍ lonˉ a, taˇ te ve taˇ te ve, nawˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh laˬ piˇ ve, shu hiˉ yuˬ piˇ ve k'o, ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ maˇ laˬ gaˇ ve, ngaˬ ve kanˉ chi awˬ k'awꞈ la leh teˇ k'awꞈ haiˬ leh g'a nyi haꞈ shaˉ ve law. Ngaˬ ve kanˉ lonˉ ma la oˇ ve le, saˍ laˍ maˇ geh awˬ chawˇ la te leh k'awꞈ haiˬ g'a nyi haꞈ shaˉ law. Nawˬ hk'oˆ na lo a, ngaˬ chi baˬ leh nawˬ geh k'awꞈ ca te k'o maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ shaˉ caˉ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ law, chaw shaˉ caˉ na cawˬ cawˬ law meh laˇ. Hk'e te leh k'oˆ piˇ leh Saˍ laˍ lonˉ a, te maˇ laˬ ve, maˇ piˇ laˇ naˉ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ nyi ma taˍ ve chi a, ceuˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi a haꞈ ve pa taw te ve. G'uˇ shi htaˇ k'awꞈ la leh ca te la ve chi ngaˬ k'awꞈ g'a ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, a htoꞈ ma te nawˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ k'o gaˇ le? Htaiˍ vaˇ maˇ daꞈ leh laˇ? Caˇ maˇ lawˬ leh laˇ? Veuꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ lawˬ leh laˇ? K'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ chi a htoꞈ ma loˍ le k'oˆ tuˬ gaˇ gaˇ k'o na, awˬ hk'aw maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ k'oˆ ngaˬ k'awꞈ g'a Htaiˍ vaˇ k'awꞈ g'a ve te cawˇ ve kanˉ te tuˬ, ngaˬ k'awꞈ g'a kaꞈ naˆ k'awꞈ piˇ-oˬ, biˇ la yoˬ, chi a pa k'awꞈ piˇ, shawˉ teˇ ha pa k'awꞈ piˇ. Yawˇ hui oˇ ve ca nuˇ baˬ teˇ tuˬ yawˇ hui chi htoꞈ ve tuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ lehˬ ngaˬ hui kanˉ ngaˬ teˇ ca ve kanˉ ngaˬ k'o ngaˬ hui yawˇ yaˇ ehˉ ve awˬ te awˬ hiˍ k'ai cawˇ ve k'oˆ piˇ naˉ. Ngaˬ k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ ngaˬ ve ceuˇ caˬ lo teˇ maˬ gaˇ tuˬ loˍ chehˇ ve, ngaˬ te g'a ve ca te-a. Yawˇ hui hpu pehꞈ laˇ ve laˇ, ha pa hpu caˬ laˇ leh yaˇ nyi taˇ laˇ ve, nawˬ ve ngaˬ caˬ laˇ leh laˇ k'oˆ ve taˇ laˇ ve, a k'oˆ ve maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Ngaˬ cawˬ k'o ngaˬ yawˇ hui a g'a shawˍ. Hk'e k'o taˇ k'awehˇ, shu caˬ laˇ ve nawˬ k'oˆ yaˇ maˇ te-o. A k'oˆ maˇ heˆ. Ngaˬ haꞈ ve ceuˇ caˬ teˇ maˬ loˍ ve k'o ngaˬ k'awehˇ yaˇ g'a te ve. Chi a pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ dawˇ ve ngaˬ awˬ to te a ve k'oˆ Liꞈ hpu a hk'awꞈ chehˇ ve, Liꞈ hpu a hk'awꞈ chehˇ ve, ngaˬ oˇ hk'e te yuˬ ve, ponˬ laˬ ve laiˉ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ponˬ shiˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo loˍ la leh a htoꞈ ma te kaꞈ, shu hpu pehꞈ laˇ leh haˉ ca kaꞈ, maˇ heˆ leh kanˉ teˇ ceuˬ shu tawˇ lawˬ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ leh, a ciˉ ca te te leh awˬ lawn a ciˉ ca yuˬ k'o, a ciˉ taˍ a ngaˬ haꞈ ve, g'uˇ shi htaˇ taˍ leh haꞈ ve k'oˆ ve, chi hiˉ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ geh hk'a geh tuˬ ve chaw, mehˆ hpfuhˇ Laˇ huˍ yaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ leh Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chi ve, ngaˬ teˇ ceuˬ chaw ceh tiˉ kaꞈ shawˍ. Chi pa taw haꞈ ve, haꞈ ve pa taw te ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o kaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ shu ve ceuˇ caˬ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ, hpu g'a tuˬ taˇ dawˇ la, hpu taˇ teˇ g'a tuˬ shawˍ meh laˇ? Teˇ shiˍ hpu teˇ hpu g'a tuˬ shawˍ meh laˇ, chi nyi ve hpu taˇ g'a tuˬ shawˍ meh laˇ, chi ngaˬ hui ve kanˉ lawˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ shonˇ lehˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ k'oˍ laˬ htaˇ, chi hk'e ve nyi ma cawˬ jaw k'o, ngaˬ ceuˇ caˬ kanˉ te ve bon yehˬ shiˍ ve, a htoꞈ ma teˇ g'aˇ shu hpehꞈ ve, oˇ htaˇ maˇ hpehꞈ laˇ, hk'a lawꞈ kaꞈ maˇ ca laˇ, a htoꞈ pa hk'e ve k'o, chehˇ k'o chi teˇ nyi hiˆ ceh ngaˬ hui oˇ htaˇ k'awꞈ k'oˆ yehˬ ca te ve k'o, awˬ moˍ tuˬ g'a kaꞈ, a maˇ te g'a hk'e ceh, chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o, tawˇ maˇ shawˍ. A htoꞈ pa chi hk'e maˇ dawˇ naˉ te, G'uiˬsha haꞈ leh te, a maˇ peꞈ laˇ, ceuˇ caˬ maˬ haꞈ ve pa taw, lehˬ, chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ma pa lo, ceuˇ caˬ chi maˬ hk'aw cawˬ ve kanˉ, nawˬ ve kanˉ ngaˬ ve kanˉ nyi leh, lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to uiˍ la tuˬ ve k'o, ngaˬ hui hk'a geh te-a veuˬ tehꞈ, awˬ yanˇ chi hpehꞈ awˬ g'a hpehꞈ laˇ ve, hk'a geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ biˇ maˇ gawˬ, ngaˬ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve htawˇ, nawˬ nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ tuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ tehꞈ shawˍ teh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ yeˇ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ nyi hk'aˇ suh maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh awˬ nu ve lawˇ tiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ geh lo jiˆ lo na g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ heuˆ gaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ yeˇ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ ve na g'a ve, nawˬ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a naˍ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui g'a naˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ to Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, yeˇ ve leh ngaˬ hui na g'a-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ uˉ peunˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ uiˍ la piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, shaˉ htaꞈ laˬ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, lawˇ tiˍ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ.